جی یقیناً دا دانا زی آ اہل اقوام رنجش ٹی ئس، بھاز غصہ غم زیادہ اسکہ، بھاز ہیت آک مننگ ٹی اسر۔ تو نن خواہتونہ کہ دا مسئلہ کائے پین مزید گمبھیر مرے، پین قومی و نقصان اسے ٹی تمر یا دا کماش ءِ کہ ارے، دادے فی الفور کہ ارے، دانا حق اور دانا کرائدگی رسینگپ، اور دا بجائے کہ قبائلی رسم و رواج آن دا کائے عدالت اسے آ، دا پین جاگہ سے آ کائے، تو نن دادے تینا عزت سمجھان، تینا غیرت سمجھان، اور ہنداگی آ نن دادے فوراً فی الفور چاردے ٹی حل کرین جی۔ جی، کل آن مست نما میڈیا نا شکریہ ادا کیوہ کہ نم دا ایشو ءِ ہائی لائٹ کریرے۔ اور نمے ہندن کہ خبر مرو، ہرا کماش نا انٹرویو ءِ کل مخلوق بنا نما چینل آ چلینگا، بلوچستان نا بھاز چینل آتان دا ویڈیو شیئر مس، تو ہندن کہ دا کماش ہراکان پریس کلب آن کہ نما رہی آن بش مسس، فوراً اوکان پد ننا اراغا بس۔ ہندا پناہ خواہنگ کہ اسہ ناجائز و عمل اس ہرا گڑاتے او ہموڑے ظاہر کریسس، ہمو تینا بیان ءِ داڑے کرے۔ ہندن کہ او بیان ءِ نن بنگن، الحمدللہ، ہندن کہ ننا اسہ قبائلی و رسم و رواج اس ارے، ہمو قبائلی رسم و رواج آتا مطابق اینو نا نن دا جرگہ ءِ خواہفین۔ دا جرگہ غاک اینو نا افس، دا جرگہ غاک بھاز متکن اونو۔ ننا پیرنگاک 40، 50 پشت آن دا الحمدللہ ہرا ٹائم اسکان نن کہ مخلوق انصاف نا ہرا کہ، چینل مسنے، او ہندا قبائلی نظام مسنے۔ نمے خبر مروئے، اگر دا مسئلہ چکاکہ ہناکہ پین جاگہ سے کی یا عدالت اسے آ یا پین جاگہ سے آ، دونو کئی پین معصوم کریر کہ اینو عدالت نا دروازہ در در چرینگرہ اور اوفتے انصاف فراہم مفک۔ الحمدللہ نما میڈیا نا تعاون اٹ، پین بلوچ قوم نا تعاون اٹ کہ او بھی اظہار ہمدردی ءِ کریر، ای اوفتا کل ئنا شکر گزار اٹ۔ انتئے دا معیار، دا ننگ، دا عزت، دا غیرت، دا کل ئنا ءِ۔ واقعی اسہ سختو وخت اس دا کماش نا زی آ بسس، اوڑکہ کل توار ہرفیر۔ او توار ہرفنگ کہ ای کل ئنا شکریہ ءِ ادا کیوہ۔ اور نن ہندن کہ سہی مسن، نن اینو نا جرگہ ءِ خواہفین۔ الحمدللہ کماش نا کل آن بھلا پرائرٹی ہمو چنکا مسڑکو ئس، ہموڑکہ کہ نن کل، نم کل غم اعزا اسنہ۔ نن کل، نم کل اخس دانا انتے کیس ہموخس کم ءِ۔ تو اونا تحفظ، کماش نا تحفظ ءِ نن کل آن مست پرائرٹی نمبر ون ٹی تخانن اور او الحمدللہ اونا یقین دہانی ءِ کرفینن، اودے منفینن۔ اور الحمدللہ انت بلوچی رسم و رواج ٹی معیار اس تخنگک، داڑے پورا دیوان کل ئنا مشورہ اٹ انت اس کہ علاقائی رسم و رواج آک اریر، قبائلی رسم و رواج آک اریر، ہموفتے فالو کرینن اور تینا فیصلہ ءِ تسنن جی۔ الحمدللہ کماش نا انت اسکہ کہ جی ای تینا علاقہ آ واپس کاو، خوشحال مریو، تینا چناتے تو ہرا آسودہ زندگی ای مست گدارفیٹہ، اودے پدا گدارفیو۔ کل آن مست نن اونا ہمو پروٹیکشن ءِ، اونا سیکیورٹی ءِ، اینو آن پد الحمدللہ دا دیوان کل ذمہ داری ہرفینے کہ کماش نا سیکیورٹی، کماش نا پروٹیکشن، کماش نا معیار، دا کل انشاءاللہ دا دیوان نا اینو ننا زی آ ٹی انشاءاللہ۔ جی، اسہ فیصلہ اس کہ مریک، نمے خبر ءِ، اسہ سردار اس، اسہ قوم ئنا بھلا مریک، اور اسہ فیصلہ اس کہ او تخک، یقیناً اہل قوم ءِ، کل قوم ءِ، اقوام ءِ، اونا فیصلہ ءِ مننگ آ صرف پابند مفک۔ داٹی اگر پگہ نا دے او کماش تو اگر انت اس مریک، انشاءاللہ نن دا گڑا ءِ یقین دہانی کرفینن، نہ صرف کماش آ بلکہ اہل اقوام اینو محمد حسنی قوم مچ اسکہ، او کل دا گڑا نا ہرانا کہ نم ہیت ءِ کننگ ٹی ارے، دا گڑا نا ذمہ داری ہرفینو جی۔ مخلوق ءِ ہندا میسج ایتنہ کہ تینا یونٹی ءِ برقرار تخر، تینا ہرا کہ اوفتا فیڈ بیک میڈیا غا بریک، ہرا ڈول کہ او بلوچستان نا ایشوز آتا زی آ ہیت کیرہ، او ہمو ڈول تینا نما میڈیا نا سبب اٹ دا ایشوز آتے ہائی لائٹ کیر، اور کنا پین گزارش اس قبائلی بندغ آتان اریر، چاہے ہر کس ہرا کیپیسٹی ٹی ارے، چاہے ہر اقوام اس ارے، او کوشش کیر کہ ہندن کہ اینو نن دا جرگہ ءِ خواہفین اور دا مسئلہ ءِ حل کرین۔ الحمدللہ دا مسئلہ تی یا پین مسئلہ مریرہ، خونی مسئلہ مریرہ، چاہے امر و زمین تا تنازعہ سے ٹی قوم آک جنگ لگرہ یا امر اسہ حادثہ اس مریک، تو نن گزارش کینہ اہل بلوچستان ٹی اخس کہ، باوقار انگا قبائل آک اریر، عزت دار انگا اریر، تو او تینا ہمو باوہ پیرنگا رسم آتے ہمو ڈول اوفتے زندہ کیر، فوراً نوٹس ہرفیر، تینا خیرخواہی نا کردار ءِ ادا کیر اور مسئلہ تے لمبا مننگ کہ الپس۔ مہربانی۔